Diggaame seenu Kafatse Televizhiina ayidho sundo. Nu saata bona xaaratseni yekke yekke woriya um awoyna betane Admaas Phexros betanne Habti Doneti. Kafatse zooni Gobi worade polisane amararende abalendire imisen deen gimgamako wuren. Onse kiiten woshiri polisendiko qaala qaren. Woriyanore bonsenere Gobi worade taate dansabe daakako hayboto. In madireki danen worada salamane diggise naagise milishe xaafe keete halafmazi naazi Habtamu Qocciti polise amirarane abalende elqane kiite fote bokane xabayane deen mirqis be'i tatisi hizbende salamisi naagisiri minthi kititiri kadiseneris nashen. Worada aqiso sabiko meesen Tareqeny Taaddesi are gimgamane habtisen polise amirarane abalendi obten wodiyen ariko arkada ganchendisko esi hizbendiri obten omtendine deen onse kiitiri kiititi besoshencha nashen. Meesen Tareqenyi hanthe wodiyen bestos worade hizbende diqe elqis fotiri diggis naagisosende baqako beshsha iyeziko polisendiko hizbende sheni kadisoshencha utisen. Polise abalendiko obten ganchendisko tatisi hizbendiri kititiri qaarako qari 12 baare mine elqis um'en elqis kesi gimgame madrekako foten. Addis Abebi katami kadisen Kafathe diqe maybere Addis Abebi qirincafe xaafe keeta 2017 Tophiye ente kiite mirqa madrekako ga'en. Woreyaanore bonthenere Kafathe taate dansabe daakako hayboto. Kafathe diqe maabera Addis Abebi qirincafe xaafe keeta kiite mirqa irporta kiitako kaalusisena athena Meselech Wodaji giddisenna. Eren abalende faada 350 bonthiri elqisi doombako 150 same baqa abalendi daneneris Meselechko nashenna. Abalende faada naagisos elqiqa dooda kadisen goliri beshshe irtako besten iyezoseris irporten giddisenna. Yekako andiren abalako koytenencha kadise eqa deenendiko koytoseris abalendi dani kicisos peedhako saaten qocqay daakane batoyane abaliqa tunki kessosendi deeneris elqisenna. Kafathe forme xaafe keete woshitatise mankako Addis Abebi katame aqise Kafathe bahile maykela gixisosh yezen imisen bulxiko kiitiri koytisos kiitendiko bulxe karta imiske eqane kiitako qarke irta xaafe keete qirincafa xaafe keetane beshshe bokane daniske boka kaayes zorte guba'e danisen irtabe yezen. Kaalen naazi Buzayew Girmiko tatisen sanada waanne xaafe keetiqa giddisen. Waanne xaafe keeti kititen kiitendi issananta iyezon elqisen koytisos mankendi xothi tuukke irta abalendi peedha dooda kadisa ere gaxa irtendi beshshako bestikari woyneris elqisen. Meesen Indashaw Kabbadiko madereka kaalisen saatiko hanthe saaten Bongi katami kordere dunkutke limatane deen mirqa deen darajis nashi Kafathe diqe maaberisi minthiri beshshe laama tatise kiitako hamiseneris utisen. Eriri hare maabera yeke mina iyezos maaberendi phonen daraji phoniri gamme Kafathe geytendine Kafathis didhosendi tunkitke maadisko ga'oshincha elqisen. 2017 Tophiye enteko kiitosh kiite elqendisko giddisen in danenendi habti zorta ga'en. Madireka maynindiko disaabine waanne xaafe keetiqa giddisen irporta koytitos mankendisi daneneris nashen. Kafathe diqe maabera yeke diqe maaberencha moodela kadisiri kiitako kiititoshencha gamme Kafe geytindine Kafathe didhosendi abalako kadisoshencha minthi kiitako obsen. Diqe maaberisko onthe daraja bonthiri gamme Kafathendisi gaathosencha kadisiri doode mankendiqa kesi issa kadisi taas be'os iyezos elqane mirqa koytisoseris nashen. Elqada fittashane Kafatse zooni Gobi worade tatiske bokane wobto satse kuchiqa 60 tsiite afa daniseners Gobi worade salamane diggise milishe xaafe keeta arsen. Woriyanuri bonseneri Gobi worade taate dansabe daakako den. Bozba 19 obdine doza 2017 Tophiye enten Gobi worade polisa elqada kadisen fittashane 60 tsiitane tsiite afis hananisen nabi bonke altai daniqa Um'iseners nashen. Worade salamane diggise xaafe keeta halafmazi naazi Habtamu Qocciti hananisennabi naazi bonke altay shalli qabali do'osabikko kurbache umten duuta nante saatane uruben taata diqqe boken dishi katamiqa baare qabali shalli sabtanthe xiite afa um'i hamiri kadisiren katami de'en atsende duqqamane hizbende kaalane worade poolise kuchi qareners nashen. Meesen xaafe keeta halafmazi naazi Habtam Qocciti erincha ganche ganche kiitendine taata esse iyezen iyezen boken diqa atha baasi esse iyezen boka bokendis atha baasi naagisosencha nashen. Ganche kiita kititosendis kaalikko taateri obsi imiri minikko kititon de'eneris disen. Ba goshshos goshiri onthe ma milisos wosta wostiri kaaye eqe irta dhuga woshtiseneris Kafathe Zone Shishe Inde worade baqe toka tokise manka darajayisenendikko nashen. Woriya Debub Rediyane Televizhine Dirjiqakka danen dakako hayboto. Worade mashtane han ane yalagendine habti do'osi mankendisi potisosi xaafe keeta eris wosha imiri goshe xaafe keetane habti kititi do'eneris arsisen. Worade sheni darajay keete sumi den baare ache suma goddayisenendikko darajayinen diqe sheniqa shunebon sume acha goddayisenendi maabera issakadiseneri tantha obde abalendisi um'i obten enti kiiti iithi qaraners maabara abalende sheniqa athena Abbebech Gebreyesusine naazi Xilahun Kabbadine in kiiti qarane imiriseners nashen. Maabara xaafena athena Abbebech Haylikko abalendi kiitiri de'en elqa minabe iyezakko hanthakko mini yekenderikko onthe boka firqoshencha koytisusoris baare elqakko imenna. Suma acha irta de'enendikko yeke yeka kiitendisko kiititiri nabos manka kaayenerisko ere sumi elqakko imenna. Sume acha goddaynendikko athe kucha be'oserisko neyti erinche elqakko naagoserisko neyti doodiqa meese kiitakko kiititoshencha elqisenna. Shiisho Inde worade mashtane han endi gutilendikko xaafe keeta halafmena Banchaye Wodajjikko worade sheni sabtantha nandirse mashtendis daaka nante xeete sume irta in deeners utisenenakko darajayitenendi tokistos tokkakko tokki irtiqa iithi kesiri elqen elqa tatabe iyeza yeka manka be'osendine habta iithi irta potiri kititosh iyezakko elqa imen. Gamme atha anke boqiqa obte digge bokiri naagiso seris koyto seris yezi hewata kadisennabe Hiddase toha gabiso seris marrosabe Dokter Aregayin Beri nashen. Woriya Tophiye Presi Dirjitiqa danen dakako hayboto. Kice enten kodone inza obten tariki tama gistosi manka malloseri kasaresiqay geytiri immoseri kaayay yezoseris Dokter Aregayin nashen. Hanthakko done sine enten cada eboddos irta issi athirikko done boqiri beshe irta bonthoseri goliri diggis berisos waanne manka yezen dokterazi. Eris dokterazi nasheneri obten saaten hiwata Tophi aditeneri boqiri kisara woyeneris besten yezen. Ere goliri diggis ankiqa obta koytinire naagiri bonnoseris goliri cada koyti kuy denendi taata keytisos keytako haydi woyeshincha wosako obsen. Taata keytos wosa haydi woddos tama gistenendi atsendis hizbako gaatiri de'eneris arsisen. Erinche bokisi iqisos onikko de'endobakko irta eboyqa diqa eboykes ariri bonnos yezenerisko arsisen. Meese nu Kafathe Televizhina haydo sondo hansa boniri yeke yeke woriya intiri Tsaratsen bonskor intini denna betan Admas Phexros be eken nu programene habti doniti yeza xaafen diggen.